Philomène Turpin vit simplement dans ce quartier de Palmiste Rouge où sont réunis quelques-uns de ses enfants. Depuis 17 ans, cette femme courageuse et volontaire donne soin et affection à son mari grabataire et totalement paralysé. Tous deux vivent dans une maison sans artifice qui a été bâtie au fil des années, alors que grandissaient leurs huit enfants, sept garçons et une fille. Tous ces enfants, Madame Turpin, vous les avez vraiment voulus avec votre mari ? Ben oui, nou la voulu, oui. Et c'était pourtant pas facile. Ah ben, konpran, sété pa fasil. Dan nout tan la, ben, i falé travay pli dir koméla ankor, parske nou navé pli rien. Alor, mon mari i travay in zourné, kan i gagné, é moin, mi fézé la brodri. Où les avez-vous mis au monde, vos enfants ? Isi mèm, Palmiste Rouge. Ici, dans votre maison ? Oui, isi, a la mézon. Tous ? Oui, tout. Le dernier aussi, qui a 16 ans ? Oui, isi osi, hein, nou lavé monté la maternité, mé apré nou la désandu. Vous avez préféré accoucher chez vous ? Oui. Et pourquoi ? Parske mon mari té malad é i pouvé pa lésé tousèl. Alor isi, navé dé zanfan avèk, é i édé gardé. Vous n'étiez pas très aidée, quoi, à l'époque où vous les avez mis au monde ? Ah ben, momon té la, èl i édé. Voilà, èl i rèsté sur plas. Vous avez beaucoup aidé votre fille lorsqu'elle attendait ses enfants ? Ah ben oui. Néna ké a fèr, si té néna poin pou édé aèl, kisa noré fé ? I falé mi okipé. Vous étiez là pour chaque naissance ? Oui. Tous les naissances, on était là. Qu'est-ce que vous faisiez alors ? Mi fézé le ménaz, mi lavé, si i falé repas in ti pièce, le tan k'in ti zanfan i manz, mi fézé. Mèt le diné o fé, é... Tout le travail ménager, quoi. Eh ben, il fallait faire. Puis vous saviez ce que c'était, hein ? Vous aviez eu aussi une grande famille. Ah ben, ma fami té gran mèm. Combien d'enfants vous aviez eu, vous ? Moin la u sèt par moin mèm é kat pou promié li, mon mari la, sa fanm la kité kat. Èl té mor, la kité kat dèrièr, é apré, moin la marié, moin la gingn sèt. Alor, moin té a la tèt de 11 zanfan. Tousa, i fo dir, la bien marié, moin la fé fèr la kominion, tout la parti de kaz trankil. La pa u okin reprosh. Bon souvenir, alors. Ouais, ben. Et vos enfants, ils sont gentils avec vous, oui ? Ah oui, tout lé zanti avèk moin. Ah, pa u d'zanfan méshan. É mon mari té pa méshan non pli, hein. Li té in bon mari. Alor, sak mi fézé, néna poin rien pou déplèr ali. Tout i di koméla lé difisil a soigné lé zanfan, mé dan nout tan, anfin, souvan mi di, si lézot té konm nou, pa konm nou la fé.